Den Saanan sama fu mi a Soolan, Kourou, Cayenne, hii La Guyane. Ala den Saanan sani di i wani bai, den e kon miti yu te a pe yu de. Oké, yu wani sabi fa? Excellent Riz e tyai kon gi yu wan gaan bigi I Love Su Day, a Saanan Day, a ini Carrefour. Yee toli, fanafu 15 februari te anga 28 februari, da yu e fende korting tapu ala den Saanan sani a ini Carrefour. Mi o kai wantu gi u. A switi soft Booster, na Excellent Riz na a importeur fu Booster a ini La Guyane. A pindakaas di u e nyan yaso, Wippy pindakaas, ala sowtu nyan sani, Bigfoot, kasaba, Chiller, ná feegete a gaan switi sowsu, a Sishado sowsu, en ook tu a gaan bali nen alisi, Nick Rice, i sa fende tu na Carrefour, ook tu poili sopu, anga omen taa taa Saanan sani di i sabi i sa bai a Saanan. Nownow den kon leti a yu te a pe yu e tan. Excellent Riz e tyai en kon gi yu. Dus ná feegete, fanafu 15 februari te anga 28 februari, I Love Su Day, Saanan Day, a ini Carrefour. San yu e wakti moo? Kon bai i Saanan sani. Efu i wani meke contact anga Excellent Riz, i sa bel na a nummer 0694 12 20 64. Kande i wani bai tyaipi sani, ofu i abi Saanan sani di i wani seli na La Guyane tu, da i sa bel na a nummer ya. Excellent Riz.